Mông anei kâo bni bi bang ayŏng adei. Mnĭt anei kơ mei kâo dah đĭ hŏng săp klei ruă ruê, hŏng klei hdĭp kơ anak ƀuôn sang, kơ wăt kơ pô. Yua anăn mĭt wa, ta ƀuh klei anei ară anei hiam pă lĕ. Ta ƀuh ară anei, ta ƀuh lu mta klei găn, klei ktrŏ mơ̆ng pam sua, klei rŭng răng mơ̆ng klei hdĭp. Yua anăn ta pơmĭn ară anei tui ĕp, tui duah klei khăp. Ta lĕ ta kâo yua klei khăp anăn kah, kâo thâo ten ƀơi anăp Aê Diê. Anăn ta lĕ anei kâo kiăng kah čŭn. Jing hruê tăm brei kâo đuĕ hiu pă sang phung găp. Hmâo klei ptô, klei ruă ruê mơ̆ng hră, ñu yua anăn, hră mơĭt kơ tơpul đăo. Yuăn pia anăn thư gửi những người, ñu yua anăn, đức tin. Yua anăn klei anei ta pơmĭn lăng ta ƀuh klei hdriă kơ klei čih anei lĕ. Anăn ñu ta thâo. Klei khăp. Klei khăp bi bang prăk, bi bang, ñu khŏm năng ñu mơh. Ƀu prŏng ôh liêt, ih yua đa ih khăp hiam pă ih khăp lĕ, ih khăp ih ngă hiam, hiam mơ̆ kyâo đei soh mơh. Mdrŏng lu đei soh mơh, khăp ktang đei djiê mơh. Săm hiam pă, ñu kăp tŭ. Pơm năng ƀuh hŏ asei đei yơh, ta hdĭp kơ hnam anei yơh. Ta hdĭp lăn anei, ta mâo asei. Asei huă ñu ƀơ̆ng đei yơh. Ih thâo yơh, ih hdĭp mơ̆ng asei, ih ƀơ̆ng htăt pơtăm hiam pă, ih ti ƀơ̆ng sa kĭ đĭ. Huă ih huă anei yơh. Săm ih huă lĕ mia kĭ mơ̆n anăn ih djiê yơh. Klei khăp mâo phara. Mâo mơ̆ tŭ ih khăp sa čô ană ih. Ih khăp mă kơ ană ih, kơ̆t ană ih rơkâo ih brei yơh. Ñu rơkâo rơdeh ih brei rơdeh, ñu brei rơkâo sang ih brei sang. Ñu rơkâo prăk ih brei prăk, ih brei kyâo đei hiam pă. Jing răm kơ ñu pô mơ̆n. Yua anăn klei hdĭp lĕ bi bang mnuih ta, ta ƀuh anei lĕ ngă amĭ ama tleh yơh. Mâo mơ̆ mâo ñu ayŏng adei. Tơdah ƀuh, kâo ƀuh lĕ ayŏng adei ta ƀuh dôk hlăm čar Việt Nam dih ruă ruê khăp kơ ană biă. Sĭ lăn. Blei brei rơdeh. Pô kiăng sĭ lăn blei brei rơdeh ñu đĭ rơdeh anăn răm hĕ tăp năng tơl hĕ arăng djiê hĕ. Hlei soh anăn, soh kơ ta mơh. Leh anăn sĭ lăn đa sĭ rơdeh anăn, đa blei sang anei dih lĕ. Pơ tơhmô sang sĭ lăn. Pơ lăn tơhmô sang anôk mâo bnei anăn, ti lăn ngă. Ăt soh mơh. Yua anăn tla bi bang tla khăp, năng tla khăp mơh. Tui năng ta tui gưt, tui năng gưt mơh. Ƀu djŏ gưt pơplĕ, gưt pơplĕ. Ƀu djŏ khăp pơplĕ, khăp pơplĕ ayŏng adei. Anăn kâo pơhmô tŭ, mei ruê, kâo ruê kơ ta čar Mi dih mơh, ruă ruê kơ ta lĕ, ană ƀuôn sang ta lăm, tơ čar Mi dih mục sư ñu. Khăp kơ sang anôk. Khăp sang anôk mâo soh ta khăp sang anôk hiam. Săm hiam pă ta khăp ta sang anôk ta brei mâo brăk kơ pơkăn dơ̆ng. Thâo khăp kơ Aê Diê. Yua anăn Aê Diê ñu brei ta yang pral leh, ta khăp leh sang anôk ta. Hiam pă yang sat ñu lĕ yung, mplư mơ̆ng ta, mơ̆ng klei hdĭp ta, mơ̆ng klei khăp ta yơh. Yang sat mtalŭk ta. Hiam pă arăng iâu anăn pơƀĭn, djŏ hriê čuh. Iâu anăn jơnum. Hiam pă bnei ñu lĕ, ƀuh, ama ñu ih, boh săm ao mơh wă, ih mnao wă. Pơ mông arăng pơčah pơdih lĕ sa păn mông yơh. Pơ ñu dôk boh săm ao dơ̆ng dơ̆ng păn mông ñu nao. Mông anăn ană plei pla ană triu ñu ƀuah yơh. Rĭm hruê msĕ anăn ană sosial đuč. Mông anăn arăng ƀuh mơ̆ dah kơ ñu dah. Anăn anei, ñu lĕ khăp, khăp sang anôk. Jing ta khăp sang anôk, jing bi bang bruă arăng mă bruă jing đăo Aê Diê anăn lĕ, jing mnuih kiăng hmư̆. Pô hiăp Aê Diê anăn lĕ, jing arăng ƀuah. Leh dơ̆ng arăng sĭ đuĕ tui kbưi, tui kbưi, tui kbưi. Yua anăn klei hdĭp kơ ta, ta kăn thâo mưn mĭt wa, ayŏng adei bi bang. Dah mâo mơh khăp, khăp tơ djai drei pô mâo mơh. Hiưm lĕ khăp djai drei pô lĕ. Kơ̆t arăng brei ta ngă ngă, ngăn nao mă tŭt sa anăp anăn ƀu thâo leh lăn kăn dơ̆ng. Yua anăn ta ƀuh klei krŭ kơ lăn čar kar kaĭ mơh. Tơ kơ ruê kơ klei hdĭp kơ ayŏng adei ta mĭt wa ta. Tơ lăn čar pă ta tơngao. Mơ̆ng anih, lăn čar Việt Nam dih, thâo khăp mă kơ lăn čar. Lui sang anôk, lui plei pla, lui amĭ ama, lui ană bnei. Lui lăn ala, ih ƀuh yơh. Nao čar Mi dih. Yua hŏng klei krŭ nao, truh yơh. Truh čar Mi hiưm pă. Yua mthưr kăp ñu gŭm gôp prăk, ih ƀuh yơh. Blei sang jơnum Mi. Gŭm gôp yơh prăk blei sang jơnum Mi. Blei sang jơnum Mi hiưm pă, ară anei. Leh dơ̆ng, rơbat ta lăng anăp lăn pla ƀing gơ̆ thâo čang hmăng, tơ čang hmăng lăng ta ƀuh, ƀuh mâo hdriă ôh jing. Bruă ƀu thâo jing ôh. Tơbiă đuĕ hĕ, pô đa ƀu kơ tơbiă đuĕ, pô dah kơ tơbiă đuĕ, pô prăk kơ nộp đa lĕ. Dua pô, đa tlâo pô, đa pluh pô kơ nộp. Ta kơ tơbiă đuĕ đa ngă ih prăk kơ mnăn, ih ƀuh yơh. Huĭ kơ ngă prăk, mơ̆ng dih kir dôk. Hlei kâo kiăng ruê, anăn kâo ruê lĕ bi bang ayŏng adei ta thâo. Ră anei. Ƀuh kŭt ĕp tơ člem tơ kăn tah. Yua anăn anei tlei hdĭp ta pĭ păng tơpul ta ngă hma pơdê, pơsang dih. Tui kơ dôk lăn čar Việt Nam dih, lăn tơ ngơi dih, ta ngă pơdê. Đa lĕ Đồng Xuân đa. Đa lĕ Cảnh Đông đa, đa lĕ hma lŏ đa, đa lĕ hma ia đa. Tlei hdĭp, tlei phiăn anăn čri phi ta hiăp dih yơh. Blan anei, wŭ anei năn, ta lĕ năn blan anei ih pla pơdê. Pơjeh anei ih pla. Ih rah. Pơjeh ƀăng sơngai thơ. Pui ih lăng pơjeh ƀăng sơngai ƀu thâo đĭ ôn ai ñu ih dôk rah thâo pơjeh anăn. Ih mâo kiăng rah tah anei yơh. Ih mă pơjeh ômô dih yơh ih rah. Anăn kah ñu anei mboh lu. Anăn anei tlei hdĭp ta tơdah ta mâo lăng tơ kơ arăng ta đĭ deh ta kŭp kŏ ta tol lĕ pŏng yơh. Yua tlei hdĭp mnuih ta lĕ ñu khŏm plih nanao. Ƀuh mơh, hruê anei lĕ ñu không, lĕ hruê anei ñu ui, hruê ki ñu ƀiă. Ơi dê kra yang hruê msĕ anăn. Pui ta ƀu kiăng ta tŭt yua kơ tăm dih kơ ngă lăm pơdê, kơ ngă lăm pơdê ƀăng sơngai, kơ ngă năng pơdê anei kơ. Pui ngă pơdê kơ thâo đĭ pia rô hiưm pă. Hiưm kơ mâo tip čan nă pia kơ. Anăn đa ƀuah, đa lĕ pô dih, đa lĕ pô anei, pô anei. Ơ ayŏng adei. Pui ta thâo mưn. Pĭ păng. Hlei pô kơ thâo rơbet kơ rơbet wĕ, hlei kơ thâo rui kơ rui, hlei kơ nao kơ thâo nao nao wĕ, năn dăp tah năng ta pô ôh. Ƀu djơ̆ arăng mă bruă yua kơ pơdơ̆ng pơčah ƀing gih năn ôh. Ƀu djơ̆ arăng mă bruă yua kơ mâo prăk sang jơnum kơ kôp prăk sang jơnum năn ôh. Arăng prăk ngă na brei ih. Arăng tơ mă bruă arăng kiăng kơ thâo kŭm kôp. Arăng mă bruă ih kiăng ih truh kơ hội Mi dih arăng kiăng. Yua anăn arăng tơ čang mang. Anei năn kơ ƀuah kơ mĕt wa ayŏng adei ta ôh, ayŏng adei ah pĭ priăng pĭ anăn ñu tlei anei ƀing ih kăn, ih thâo ƀing čăt đĕč nao dih. Tơ ayŏng adei Việt Nam dih kơ ƀu dưi ngă sa mta lĕ kơ anei ur krao čŏk hia đuč. Đa lĕ tơkơn wĕ, ta yua lĕ ê dê tơkơn. Đa lĕ thŭn anei lah, thŭn 2011. Thŭn 2011 anei ka ƀuh, thŭn 2022. Thŭn dua êbâo dua anei ka ƀuh lăm nim anăp ta anei hiưm pă kơ ñu lĕ, thŭn 2023 dơ̆ng yơh. Kơ tiŏ tiŏ kơ pĭ thŭn ta. Ih ƀu ngă ôh, dôk čang đĭ. Ih ƀu nao. Đa ñu pă ƀing sa đai brâo truh anei ƀing thŭn, brâo čeh mboh rei rei pă. Ñu anei ơi năn blor, ñu anei ñu lĕ ƀu yơh. Ntah ñu lĕ ngă, ngă ƀuh ñu anăn ñu kơ hội Mi dê wă ƀu yơh. Ñu kăn ñu. Arăng đĭ năn ƀuah plei pla đa ñu ƀuah đa ñu djơ̆ mĕt wa. Ƀu djơ̆ ñu mâo sô ñu ƀuah ta. Săm ñu ƀuah năn lĕ. Ƀu djơ̆ ñu ƀuah kiăng djiê ñu mưč mai ta. Ñu ƀuah năn lĕ ñu kiăng ta ngă bruă. Tơpul rah hrăm hră. Anei ñu tah ta, ñu tah, ƀu djơ̆ ñu tah ta sô. Ñu tah ñu kiăng ih kir. Ih hrăm tuan, ih thâo tuan mơh. Ñu brei ih hrăm tuan, ih thâo kah tui kơ pô năn. Kơ mâo hrăm hră lu ayŏng adei ah mĕt wa. Tơ anei sa đuč. Hiưm pă ƀu thâo ngă tuan, hiưm pă brei ta ŭt yơh. Tơbiă ngui kăn brei, tơbiă ngui leh. Ta ŭt nao ƀăng sang hră anei yơh. Ta tlam klei ki ƀu thâo msĕ mơ̆ng ki nao ngă tuan ƀu rah ƀu tơbiă leh ki năn. Ñu ta ŭt ƀu nao mơ̆n. Tơ năn. Rnuk anei ih brei ta ŭt ñu hil năm yơh. Năn rnuk anei, rnuk anei, rnuk đưm, rnuk đưm rơgơi mĕt wa. Rnuk anei ƀuh anei rơgơi, rnuk anei rah dah rơgơi, rơgơi mai mŏk đuč. Măng game ñu ngui ƀiă, điện thoại anei ñu ngui. Tlei thâo ñu mdê pha reng tlei thâo. Rnuk đưm pha, rnuk anei pha. Yua năn tlei anei mei ƀuh đĭ kơ pĭ păng, brei ayŏng adei ta thâo mưn. Năm khăp pơplĕ, khăp pơplĕ ôh. Năm tui pơplĕ, tui pơplĕ ôh. Năn lĕ tui năng tui, gưt năng gưt, mư̆ năng mư̆ mơh. Hlâo ta čah mư̆, ta mâo hlâo ta čah hiăp, ta mư̆ mĭn ƀai. Djơ̆ yơh, năn kah ti hiăp lĕ. Anei kơ ƀuh lăng tlei pơhiăp ayŏng adei mĕt wa plei pla čar kơ mar ta anei. Arăng hiăp ka pĭ ôh, hlâo ñu trăm hiăp. Tlei năn ñu ka mâo mư̆ ôh, čing soh čing. Đa lĕ mơh anei djơ̆, mơh anei djơ̆, djơ̆. Tlei djơ̆ năn kah ƀuh pơtlaih năn ƀuôn sang ta tŭ sơng krư̆ ôh. Huĭ mơh yơh năn tơ kâo mâo tŭ ñu ayŏng adei ta tŭ pơčar tĕč ngao dih. Pơtlaih ôh năn kâo dih năn pơtlaih ê lah. Năn čơ ki năn pơtlaih ƀuôn sang krư̆. Ka mâo ôh mĕt wa. Yuăn ñu ƀiă đuč ñu krư̆. Săm ñu mâo năn. Tui năn bưp tổng lãnh sự Hoa Kỳ. Ih ƀuh yơh. Leh tổng lãnh sự Hoa Kỳ năn tui trực tiếp truh pơ trại dih. Trại giam dih, pơ Nam Hà, ih ƀuh. Ƀơi anei Yuăn ñu nao ñu mâo sơsăn dih. Ană čri pê ta ñu pă. Ih ƀuh yơh. Yua ƀu djơ̆ kơ ƀuah ană čri pê kơ. Yua mă mơ̆ng ta ƀu tui duah, ôh ta dê djă năn. Sa pơjeh ñu yua năn ta sek hai năn yơh. Pơjeh mă thâo đĭ piar, ôh pơjeh meh ih rah, phăn tui ƀu srah. 1 sào hma ih rah 2 tấn tơ mơh. Pơ kơ pơjeh kơ ƀu phát triển ôh čing, ƀu đĭ piar ôh čing. Ĕp pơjeh pơkăn tơ. Bruă ngă kal kat. Biă mthŏm ñu ngă tơ nŭn ñu, tui ngă ñu. Kơ kiăng ta kơ jah leh leh, rah leh pơdê leh. Ta knŏng hrai ta pơkăn đuč. Ta rah lăng ia đĭ ta kăn ngă leh mơh. Hiưm pă leh dih. Yua anăn drei, anăn hlâo bi mông leh, kâo pap ñe, mâo bi mông kơ mei, đŭk săp, đŭk hloh dơ̆ng, hăng klei bhiăn brâo.